Channel Chin rak thlir rak ngaitu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan ṭhung hmun cio maw? Tuini April ni 20 zinglam hrang Channel Chin mipi hrangah thuthang lungawi um zet kan run tarlang ding i, cumi cu Falam khuapi an lak hnu i kan Falam khuapi dinhmun, Falam khuapi khuasung thleng thei hrih lo hrang, khuasung hi luh awih hrih lo a si ruangah khan, luh sian hrih lo a si tikah khan, Falam khuapi sung i boruak kha, Falam khuapi sung dinhmun kha, cumi kha kan run tarlang ding a si i, Falam khuapi sung dinhmun thei dingah cun Falam Regional Committee i Falam khuasung inn pawl an zukmi kha, anmah official in tarmi rori kha an page in kan zoh ding i, kan zoh tlang ding a si. Kei hi Falam khuasung thei thluhtu cu ka si lo nain Falam Regional Committee i run tarlangmi kha mipi theih dingin run tarlang ding men ka si ruangah a thei tampi nan um sawn ding i, mah inn le cio a him maw timi kha kan rak zoh ding. Thulengvak tampi rak um i, Falam khuapi a siat ṭheh, Falam khuapi dovawknak ruangah tivek ti thulengvak tampi a um. Hmu zo tla an rak um men thei nain, hmu hrih lo tla an rak um men thei si. Curuangah kan rak ṭhathnempi ti a zum um i, himi kan run tarlang dingmi hi Falam Regional Committee i official rori i, atu rori Falam khuapi an lak ṭheh i an run tarlangmi a si timi kha kan run sim than leh sal duh a si. Curuangah Falam Regional Committee i page ah kan lut ding i, kan zoh ding i, hinakah Falam Regional Committee an nganmi ah cun April ni 10 an rak nganmi ah, an postmi ah, Falam khuapi an lak hnu, Falam khuapi a siat tiah thureltu an tampi a si nain Pathian kilkhawinak in le zocio i zuamnak in kan inn le lo khal a him a si. Patin kan tarlang vivo ding ruangah hi kan page ah in cuan cio hram uh law, a netnak in zuk in zoh cio uh si. Thlalak ni April ni 10, 2025 ti kha si i, thlalak ni tiang khan tar si. Curuangah a netnak in zoh dingin sim ruangah a netnak ihsin kan zoh ding. Aw, himi hi a netnak ihsin kan run zoh thawk ding i, hitin khan Falam khuapi, Falam khuasung dinhmun kan zoh a si len, Falam khuapi a siat maw siat lo ti hi kan zoom ding i, kanmah ten kan rak thei mai ding hi ti cun ti. Falam khuapi hi a him zia le mipi inn siatsuahmi a mal zia hi kan hmu thei ding. Hinakah hitin kan hmu thei ding i, hitin mah inn cio kha kan rak zoh ding si. Himi hi Falam Regional Committee post mi si ti. Cun netabik ihsin kan zoh ding i, hinah sangtu ah ca nganmi a um maw? Ca nganmi um lo ti, hinakah a iangmi biakinn si pei. Hinakah siat um maw ti kan zoh tikah siatmi cia cu um lo na, hinak te ah hin a siatmi maw, balmi maw, rak balmi cia maw cu theih hlah, hinakah malte hi a um mi lo dang cu him ṭheh si, him thluh ti theih si ti. Cucu kan feh sal ding i, hinakah Pathang khan tangtazin i biakinn pawl le quarter pawl ti si. Hinah Falam umtu cun kan thei ṭheh ding i, a him ṭheh, ziang hman siat lo ti, lungawi um nasa hi. Cun kan next ding i, himi hi Pathang khan tangtazin ti si. Aw, hi, himi zin tluan i inn tla hi a him ṭheh. Cun kan bek kan feh hrih ding i, himi tla hi Pathang khan tangtazin ti si. Him ṭheh ti, mah inn cio kha a rak um leng kan rak zoh ding. Cuihsin Pathang khan tangtazin lai si, himi khal a him ṭheh. Pathang khan zin cu him nasa te, him ṭheh. Mi tu kan hmuh bangin Falam khuapi hi a siatmi a um lo ti rel theih si te. Mal lai te lawng kha si, upa ṭuanvo neitu lam tlan rak sim dah i, hinah Pathang khan tangtazin si lai. Cun Pathang khan tangtazin ti si lai ti, hinah khalah khi a tlun te inn pawl khalin siatmi ziang hman um lo, lungawi um nasa hi. Hinah bungbel tete an rak tanmi pawl te, bel te, let reiri te tla um. E khai, ngai um nasa ding hi, pangpar mawi tete tla hinah an par. Cun kan feh hrih ding i, Pathang khan tangtazin ti kha si, mi tu tan ka thei hinah. Hinakah Palang te in iang sian ret ka thei lo ti dai maw? Hinakah tipung te pawl tla pop le siat ti vek um lo ten a him ṭheh. A tlun inn pawl tla him ṭheh viar si. Cun himi hi iang zin si pei, himi hi FBC Biakinn thlang veng, Falam Baptist Church Biakinn thlang veng tinak a si ding i, hinah Chinland Net timi tla hi ti hinah Chinland Net Wi-Fi pektu inn sin ka thei, ka theih sual lo len. Cunah kan zoom a si len Buchuk Street, Tlanglo Ward timi si, Falam, Chin State, Myanmar. Phone number pawl tla um hi. A him ṭheh. FBC Biakinn khi khimi in ka thei. Khimi dungte hinakin ka thei, theih sual lo len cu. A him nasa, lungawi um lawlaw si. Cun kan bek ding i, himi hi khoinak zin si? UPC Biakinn veng, UPC Biakinn veng lamzin pawl him ṭheh nasa. Hinakah ziang si? Himi hi a him ṭheh ko ti. Hi vek hi iang si pei maw a rau deuh i, inn siatmi um lo, him ṭheh. Cun kan feh vivo ding i hinakah biakinnpi thlang veng, biakinnpi thlang veng khi, khinakah te khi malte ṭek deuh thing hniar pawl maw, inn saknak maw, malte tlaksiat ngahnak maw thei hlah. Hinah malte um ti, hinah te lawng, hinah te lawng um. Inn saknak thing hniar maw, tlaksiat bal maw tla thei lo. Himi te kha um. Cycle, sebing te, sebing an tanmi, chiar leng an tanmi tla um. Himi inn tla siat lo ti, iang hman siat lo hi, siat lo si mai, siat lo ti theih si ti. Him ṭheh, felfai ṭheh si. Cun himi hi Ompi Tikua veng ti si i, Ompi Tikua veng kha le him ṭheh ti hi. Him ṭheh, hinakah biakinn, iang biakinn si ka thei lo i, mitu i kan zohmi a bang i himi tu kha Chinland Network timi a bang i him ṭheh. Cun hinak khalah himi hi 268 tang i Vengtang veng pawl ti, ralkap sakhanpi Vankau Tlang, 268 ralkap sakhan tang i Vengtang veng pawl ti si. Hi innpi tla hi mawi nasa, siat lo, ṭha remrem in um ding zeuzeu. Ziang hman siatmi um lo, Vengtang veng pawl. Mawi lawlaw si, lungawi um lawlaw. Cun himi hi Matubuk veng ti si i, ka siar sual tla len rak ngaithiam uh la, himi tla hi ziang hman siatmi um lo ti, him ṭheh, mawi nasa, ngai um nasa, kan Laitlang te zilthli nuam nasa ding. Cun himi hi Matubuk le Pathangkhan peh awknak zin, Matubuk le Pathangkhan peh awknak zin timi si. Nak hi pungte hi a tluk te um, iang hman siat um lo maw. Inn ṭha teptep in ding ṭheh, iang hman siatnak um lo, siatmi tla um lo, lungawi um lawlaw si. Cun kan next ding i, mi hi Pathangkhan tlun ta zin, tlun zin si, Pathangkhan tlun zin si i, tlun ta zin si. Himi tla hi, hinah inn te tla hi inn thar sakmi a bang ti, iang hman siatmi um lo, an ṭheh hrih lo bang i. Cun khinah iang hman siatmi um lo, khi lamzin kawi tiang him ṭheh. Tin kan zoh si le, kan zoom si le, iang hman siatmi um lo, lungawi um nasa. Cun himi hi Pathangkhan tlun zin timi si thotho. Ziang hman siatmi um lo, hinak khalah khi tlun ta bik, khinah tla khi biakinn a bang khi, khimi zim te tla khi ziang hman siatmi um lo hi. Inn pawl him ṭhep ṭhep thluh, lungawi um lawlaw si. Cun himi hi Pathangkhan tlun zin le tang zin, zin ṭhek awknak, mitu tlun zin le a hnuai zin a tang zin ṭhek awknak timi si, hinah kan siar se. Ṭamai bung ci cawng lan, peng khat phungki tlawng zin tin khan an nganmi um. Cun hinah a tlun pawl him ṭheh i hnuaite himi hi ziang mi sinah maltakte himi hi amah inn siat maw, a tlaknak maw, ziang mi si maw, a bang vekin a um i ti theih ciang cu si lo nain hinahte maltakte lawng si, him thluh si ko hi, himi zin khalte lungawi um lawlaw si. Cun himi te hi ziang si, Hakha lam in Falam lutnak zin, Hakha khuapi sin Falam khuapi lutnak zin si. Khi, khimi khi thlanmual ding a bang i an theih sual lo len, theih sual len a ngaithiam uhla, a rau deuh i ti. Hei futsal a bang i a him ṭheh, zianghman siatsuahmi um lo, him ṭheh. Ngai um nasa tin Laitlangte kan ramte hi von zoh tikah lung a leng ri ah a rauh thei si. Cun kan feh hrih ding inah hi Matubuk Gospel Biakinn sakin Matubuk veng thlalakmi ti si. Ngai um nasa hi. Hinah tla hi siatmi zianghman um lo ti khi, khinah sing um van zoh si le zimi sin kan Laitlang innte khi lunglen um nasa si. Hi, khinah khin ti, hinah hi ziang sian peng i himi hi lamzin khamnak a bang i hinah hi, hinah hi tlun, a tlun khi khimi khi ziang si. Malte, a rak malmi maw ziang si um himi nakte hi theih ciang cu si lo nain ti a him ṭheh si, lungawi um lawlaw si. Cun himi hi Calvary Biakinn ihsin Lampa veng thlalakmi ti kha si. Him ṭheh ti hi hinah kan rak zoh a si len kanmah innte cio kan hmu ko ding i lungawi um lawlaw si. Falam khuapi an lak hnu Falam khuasung dinhmun si. Hitin kan zoh vivo ding i khinah khiti khan him ṭhep ṭhep si. Mawi lawlaw lung i len um nasa. Hi zat a si i ti. Part 1 nakin tarmi hi zat a si. Part 2 nak kha an tarmi kha kan van zoh sal ding. Tu Part 1 nak kan ṭheh i cem tiang rak zoh sak ruah kan lungawi, kan ṭong sualmi tla um thei, kan sim sualmi tla um thei i in rak ngaithiam uhla. Himi hi kanmah Falam khuasung i seilian cu kan si lo nain Falam khuasung boruak dinhmun kha Falam khuapi an lak hnuah online lawng i rak hmu thei le rak cuanban kha kan si ve tikah ṭhathnempitu hrangah mah khuate, mah tlanlennak, mah le innte cio him maw timi theih duhtu hrangah khan kan rawn hmuitin i tarmi kha si i, himi Falam khuapi an lak hnu Falam khuapi dinhmun Part 1 nak Falam Regional Committee i an rawn tarmi kha si. Curuangah Part 2 nak an tarmi kha video pakhat sawn tuah kan rawn tuah ding i, sau tuk pang ding Part 2 nak video kha kan cuan ding i, a part part tein anmah tarmi vekin kan rawn tar sawng vivo ding a si. Curuangah himi kanmah i zukmi tla si lo i, Falam Regional Committee i tarmi kha kannih in mipi hmuh dingah kan rawn pho le sawngmi kha si. A thei hrih lotu pawl an um, hmu hrih lotu pawl an um pang ding na zum a si le na rualpi sungkhat pawl tla kha na rak kuat ding, na rak hmuh ding ti kha kan lo sawm a si. Kan zaten a cem tiang in rak ngaisak ruangah nan zate parah kan lungawi ngaingai a si.